¿A quién maté yo para llevar esta vida de mierda que llevo? Los hombres cuerdos se exterminan entre sí al comprobar que los locos nunca han existido. En otras palabras, todo menos ángeles. ¿Qué niño no arrancó dos o tres veces las alas de una mosca? No acepto la muerte, no la celebro y no la canto. ¿Se sigue soñando tras la muerte? He nacido de la chusma, escuchad mi sueño de oro, humillaré al orgulloso, humanizaré al fuerte. Y comprobarás cómo muy pronto, sin buscarlos, empiezan a surgir problemas. Venga, que tire la primera piedra el que aún tenga mano para tirarla. No alimentes con tu sangre el furor de los necios. Hazles frente, escúpeles, aráñales, esquívales. Y deja que las manos del sol te limpien la cara y te la pongan roja. Pero intentando en cualquier caso mantenerme obstinadamente en pie. ¿Quién ye naide pa xulgar la vida d'un? Les borracheres, los poemes. Naide sabe lo que ye tar nesti pelleyu escariáu, a carrenderes peles más pindies caleyes. Aquel yera un tiempu como adolescencia, la mesma mirada nerviosa, el mesmo refierve nervioso, la tierra seca nos llabios, el mesmo. Digo yo, entrugo, si inda queda nueche pa nós, o van ciarrar los bares por mor nuestra. Ya dame mieu que cuando mañana llevante de la cama sola, m'escaezca por algún llaberintu. Hai que ser home, y pa eso, pa selo bien, hai que xugar fuerte. Pero yo nun tenía mieu, porque yeras grande como'l sol. Los setenteros tripis yá nun son nin siquiera lo que yeren. Intento cortar con los güeyos, parpadazos taracen infinitos los infinitos filos d'agua, ya pase algo. Morristi. Primero tendría que venceme a mí mesmo. Nun t'esmolezas pola vida, porque ella ye fuina. Perderás en el tiempo, como azules peces tiraos al váter de la conciencia. Dos padrenuestros por ellos, tres avemaríes y una caña, por favor.